बड़ी मन्नतों और कण कतरे देवातण को धोखने के बाद आखिरकार वो दिन, वो पल, वो समय, वो बरसात का समय, वो उतरता आषाढ़ का समय आखिर आ ही गया, क्योंकि सोयाबीन लीली कच वई गी और हरियाली देखाड़ो काम आई गयो। अरे जण जण रा मांडा व्याता नी, जण जणी रा मांडा व्याता नी, वणा के लाड़ा पड़वा लागी जाएगा, क्योंकि अबे हरियाली देखाड़ा लाड़ी लावेगा पापा, दादो जाई ने लावेगा, कोई भी जाई ने लाएगा, लेकिन लाएगा। हाँ। जणी समय पिताजी लाड़ी लेवा जाएगा, हरियाली देखाड़ा छोरा के। अरे वणी समय तो छोरा के खुशी को ठिकानो नी रेगा दादा। ने आजकल तो आपको सब मालूम है कि फोन चली गया है, पल पल की खबरां तो वेती रहे। का पापा आई रिया कई? हाँ, न्यां थी निकली गया है। न्यां थी निकली गया, अबे ज निकल्या है। वाह जी जी, मां तम तैयार ज रेगा, क्योंकि आजकल खड़े खड़े ज लावे काम धंधा वाला लोग भैया। ने दादा, अगर वहीं थी फोन आई गयो कि आज तो पप्पा ने रोकी लिया, अरे दादा, यहाँ तो आशिकी मरी गई। अगर वहीं अगर पप्पा ने रोकी लिया एक दन भी, तो वहीं से खबर आई गई कि पप्पा ने रोकी लिया है। छोरा के तो मतलब हनी गम भरो दन, एक दन 6 महीना को लागेगा। ए आई अंगड़ाइयां ने दन पार नी वेगा, ने कदी दन पार वे, ने कदी शाम पड़े, ने कदी सुबह वे, ने कदी वा आए। दादा रातें भी वेगा तो अंगड़ाइयों के साथ, गम भरे गानों के साथ शुरुआत होगी। 12 बजे तक बातें भी होगी। 12 बजे बाद उनको भी तड़ जाएंगे वो, ने हवेर वेता जाएगा, हवेर हो जाएगा, ने फिर फोन पे फोन जाएंगे। कतरी बजे आएंगे, कब चालोगे? नानी को, लाड़ी को फोन आएगा। अब तो अन्न खा रहे हैं, अभी अन्न खाएंगे, हम अन्न खा के चालेंगे। अन्न वन्न खावा खुवी करी ने वहाँ थी मोटरसाइकिल स्टार्ट वेगा नी, तो वहाँ थी फोन करी ने कई दे के, "यहाँ थी निकली गया।" अतरे तो आई लाड़ो, ए, चकाचक वई ने पूछो मत, पाउडर ने आउडर ने बुशर्ट में पाउडर लखा लुखी करी ने बारता, बूट वूट चकाचक वई ने बारता कि वहाँ कदी लाड़ी आए। जैसे ही लाड़ी घरे आएगा, जो दोस्त हमारे साथ रात की 10-10 बजे तक बैठा करते थे, वो ही दोस्त उनकी लाड़ी आने के बाद, हरियाली पे लाड़ी आने के बाद, वो दोस्त मिलता ही नहीं है 2-4 दिन के लिए, नगे ही नहीं आता है, में का में रहता है, बारता ही नहीं निकलता है। ऐसो जणकण कई है यार। ने दादा की एंट्री ऐसी धमाकेदार वेगा, पूछो मत। 15 मिनट तक तो बोले ही नी का बेचारी से, ने 15 मिनट बाद इतरी स्टाइल में बोलेगा, और कैसे क्या। आजकल तो सब एक्सपर्ट है। आनंद की घड़ियां उड़ी री है। ए सोजे तम कैसतर हो, कि हम एसतर आ जा। के वाह जी, इतरे देखो, गांव की सहेलियां भी आए है, है नी, गांव की बायां भी आए है, तो छोरा ने तो बारता भी जाणो पड़े। के नई लाड़ी आए, कैसी कई नई लाड़ी, नई लाड़ी थी मिले, छोटी छोटी छोरियां वे भी आई ने मिले, मिले के नी मिले, सब थी मिले। और भाषा को भी फर्क पड़े है दादा, भाषा को भी फर्क पड़े है। कोई क्या का है, कोई क्या की बोली कसी है, कण की बोली कसी है। अब लाड़ी आए तो पूछेगा कि सासू जी कटने गया, तो लाड़ा ने केरनो पड़ेगा कि वा कूड़ा पे गई घुमा, के वटने कई कई बोयो अपने, कि कई बोयो, सोयाबीन बोयो, कई बाठो बोए गए। बोली गई, हम सोयाबीन, वो बात मारे माला में कि सोयाबीन बोई मेली हमारे। पर यूं पूछी री मैं, क्या गया सासू जी, कटने गया? के कटने गया, तो अटने जाए देवी। ने दादा, आतरी बार में का लाइट वाइट कटेगी, ओहो, पंखो उनको बंद हो जाएगा। ओहो, अन लाइट वाला के अबे लाइट काटनी थी, अबे लाइट काटनी थी। ओहो, पसीना में जाबा जोर वई जाएगा। देखो तो, हवा करेगा जन विजणा दिन, पूछो मत। ओहो, अब परेवा में जाबा जोर वई जाएगा। ने लाड़ो कई केगा, वण की मोटी हो जड़ावा तो कई केगा, रोज कटे ज कोनी, या तो आज ज कटी, रोज कटे भी कोनी, कटी भी। वा बेचारी मन मन में केगा, "मु आई जे ज कटी गई, ऐसो कई वई जो।" हाँ। ने शाम को जब लाड़ी की सासू जी आएगा, जैसे सासू जी आएगा, निंदा खोदो करी कूड़ा पे थी, ने लाड़ी ऐसी स्टाइल थी पगे लागेगा, पूछो ही मत दादा। ओहो, जैसे मना बरोबर पगे लागवा वाला कोई है, अतरी स्टाइल थी पगे लागेगा। ने हाउजी माता पे हात फेर देगा, ने लाड़ी मन के काम जो भी चाय पानी, चाय वाय सब बनाई ने सासू जी ने देगा। सासू जी ऊपरला मन थी कई केगा, "तू बई जा बेटा, मूं वणई लूँगा।" ये जो छोरो हनी रात के 10-10 बजे तक बाहर बैठो रहतो थो, वो हनी लाड़ी आई जाएगा न तो 7 बजे ज कमाड़ लागे न होई जाएगा। हकीकत कही रियो हूँ। बाई भी केगा, "नाना यार, जलम ज करी।" दादा हो जाएगा ने हवेरे हाउ जो उठेगा नी, अगर लाड़ी जल्दी उठवा वाली वेगा तो उठी जाएगा, नी तो असो नी वेगा, हाउ ने हंकल खटखटानी पड़े कि लाड़ी उठी जा वो, नाना उठी जा रे। तो अरे दादा, तो नवी लाड़ी हादे उठी जाएगा, न कचरा वचरा काढ़ना काढ़ा कूड़ी करी न, जो रोटा सब्जी बना बना करी न कंप्लीट। फिर मम्मी ने केगा, "चालो कन मम्मी कुड़ा आड़ी घूमी ने आवां।" हाउजी भी केगा, "अहो भाग्य हमारे, अहो भाग्य हमारे जो हमारे भाऊजी पधारे। गोइंग टू हमारे इधर कुड़ा पे।" है न, कुड़ा पे हंडे हंडे नानो भी आवेगा। यो नानो कुड़ा आड़ी सही साइड कदी घुमा नी गयो होएगा, वो अंदर ही वंदन धारी ने हंडे अणा के कुड़े आएगा। हाँ, हाउजिन वाउजिन गाड़ी पे बैठा ले जाएगा, ऐसी स्टाइल से ले जाएगा, पूछो ही मत। दादा, हम इधर कूड़ा पे जाए ने, खेत भी अणी स्टाइल थी वताड़ेगा कि यो, अरे, खेत भी अणी स्टाइल थी वताड़ेगा नी, क्या पूछो ही मत। ये अपने हेड़ा यहाँ से वहाँ हेड़ा तक, ये अपना खेत है ने, वो आगे का हेड़ा है नी, वो अपने काकोसा का खेत है ने, वो तिगना हेड़ा है नी, वो अपने भी काकोसा का खेत है ने, वो हमें हम नगे आ रहा नी, वो अपना खेत नहीं है। तो दादा, वणा को आ तो वताड़ता वताड़ता हाउजी जाएगा, ने सोयाबीन भी केगा अपने हाउ है, सोयाबीन लीली कच वी ने एकदम तन तन्नाट सोयाबीन अपने, ने लाड़ी भी केगा तन तन्नाट सोयाबीन है। लाड़ो भी किया का, कोई तो आगे चाल कौन फटाफट, तम बई जाओ, मम्मी ने कह दूंगा मैं। धरीन तरक लो करका दादो, पर चाल कौन आगे, तम बई जाओ, मम्मी ने कह दूंगा मैं। हाँ। हाँ, तम बई जाओ, मम्मी ने कह दूंगा फटाफट। हाँ, कई दीजे फरी, मराएगा का मने? हैं, वेंडी। तो दादा, हाउजी, ने नानो, ने लाड़ी, तीनी हरियाली सोयाबीन देख्या होगा, ने पाछा घरे आई जाएगा। तो दादा, तमार सोगन, यो वीडियो कसो बण्यो, वधार दियो। और भी आगे नए नए वीडियो, धमाका अंति भी हाउ हाउ वीडियो लावांगा। चैनल सब्सक्राइब करजो। तमार सोगन, जय माता दी।